یاد ایر کن۔ ترا گوشاں، من انچو دم برتا، ای مستری مارا ترا داتا روز 1000 کلدار۔ نو ما چھٹی کتا، انگا گوشی بیا ادا بلاکاں جمع کنے۔ نو ما ہمیں چیزاں مستری چیا چو کنگا میں گونا۔ کار روزگار نے، 1000 کلدار چی دیاڑی، ہاں؟ ہچ نہ، ہچ۔ مردم چون بکاں؟ ہچ نہ۔ 1000 کلدار دکان تو روے، چکانی واسا سامان گرے کٹے۔ پدا میں سرا ناجائز کئی مستری۔ دیکھ، کار نے بغیر مزدوری و بلاک کشگا، لوگ بندگا۔ او، دیکھ۔ بیا اے 400 کلدار زندگی بنندے بوارے۔ بیا اے 400 کلدار زندگی بنندو بوارے۔ بیا اے 400 کلدار زندگی بنندے بوارے۔ کجا آواز ہے؟ بندی دن نہیں۔ بیا 400 کلدارا زندگی بنندو بوارے۔ کجے، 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 کجے؟ کجے زندگی بنندے بوارے؟ پتہ ایشے۔ یہ کرسی ہے۔ بلے کرسی، کرسی سر منندو زندگی بر بوار۔ کرسی بوتا؟ کرسی بوتا تو چی بوتا؟ گڑا ما اشن بارے چونیں زندگی بنن، 400 کلدار بوار، برو من نظیریں کلام بجن شمارا وسر تو سے کرسی گونے۔ بتا، چاوتا بتا، چی گونے؟ بریں بلاک کاشی مستری کے میں دیاڑیا نہ داں۔ بریں، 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 آؤ۔ دونوں کدھر گئے کام چور مزدور؟ مستری آپ صاحب۔ دونوں کدھر گئے تھے؟ پانی پینے۔ آپ کو دیہاڑی میں نہیں دوں گا۔ کیسے نہیں دے گا؟ ہم نے صبح سے آپ کا کام کیا ہے، دیہاڑی نہیں دے گا؟ ہم نے بلاک لایا کرتا تھا۔ آپ نے ایک بلاک لایا، یہ سارا ہم نے ادھر اکٹھے کیا تھا۔ آپ کیسے چلے جاؤ، ہم دیہاڑی نہیں دیں گے۔ دیہاڑی کیسے نہیں دے گا؟ پکڑو، پکڑو۔ دیہاڑی نہیں دے گا، ہم بہت پریشان ہے سارے دن۔ اے، چکر لٹتا ہے، شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ اے، شرم ورم مت کرو۔